Kunjamasipktasa? Arunak liyt'apxañäni. Hechos capítulo 12. Hechos 12, verso 1. Uka urunakansti rey Herodesaxa Tatitun yaqhip arkirinakaparuwa t'aqhisiyaña qalltäna. Jupasti Juanan jilapa Jacoboru espadampiwa jiwayäna. Judionaka ukhamarak walïtapa uñjasinsti Herodesax Pedroruxa katuntayarakïnwa. Uka urunakasti jan levaduran t'ant'a manq'añ fiesta urunakänwa. Pedroru katuntasinxa Herodesaxa carcelaruwa uchantayi. Ukatsti Pedroxa pusi tama soldadonakampi uñjatäskänwa. Sapa tamasti pusi soldadoruwa utt'ayarakïna. Herodesasti Pascua fiesta qhipatwa markana nayraqataparu uñstayaña munäna. Ukhamaw Pedrox carcelana soldadonakampi wali uñjatäskäna. Ukampisa Tatitun arkirinakapaxa Diosat oracionan jan inakt'asawa jupataki mayipxäna. Herodesaxa qharuruwa markaru nayraqatar irpsu siskän uka urunxa, Pedroxa pani soldadonak taypina ikiskäna, cadenanakam ñach'antata, maynïr soldadonakasti cárcel punkunrakwa uñjasipkäna. Uka arumasti, akatjamatwa Tatitun angelanakapaxa Pedror carcelana uñstäna, mä jach'a qhanarakiwa ukanxa qhant'äna. Angelasti maysäxata juparu llamkt'asina ikita sartayäna, ukata sarakiwa: Mäki sartam. Ukapachawa Pedrona amparanakapaxa chinuntata cadenanakan jarartayäna. Angelasti sänwa: Jank'aki cinturanam chinuntasim, wiskhumsa wiskt'asirakim. Pedrosti uka arunakxaruwa luri, angelasti sarakïnwa: Isthapisim. Ukatsti arkita. Ukapachaw Pedroxa angelanaka qhipapa arksuwayi. Ukampisa jupax janiwa qhipapa amuyaskänti, jan ukasti samkäkaspas ukhama amuyasïna. Nayrïri guardia, ukhamaraki payïri guardia pasasinsti calle punkuruwa puripxi. Punkunsti jupanakpacharakiwa jist'asi. Ukatwa jupanakaxa mistsuwayaraki, ukat mä calle paskatsin angelaxa sapakwa Pedroruxa jaytawayxäna. Nayax jisk'atpach iglesiar sarayätxa. Ukat nax ukham jilkasaxa jan walt'añanakaw utjirïna. Ukatxa nayax jakawaytwa, Tatiturukiw iyawsawaytxa. Tatit nayraqatanxa juchat p'amp'achayasiña jikxatawaytxa. Ukatxa nayaxa iyawsañampiwa sarawaytxa. Nax katuqawaraktwa juchata p'amp'achayasiña. Ukanxa janiwa nanakaxa ch'amanakaxamp lurapkti, jan ukasti Tatituna munasiñapatwa katuqaptxa. Tatituxa juchanakat q'umawapxituwa, q'umacht'awapxituwa, wiñay jakañ churañataki. Aka alwatanxa, kuns jumanakat parlxayt'añ munapsmaxa, jiwasanakaxa aka uraqin jakir jaqinakätanwa. Jisk'atpachinax jilkasa, maynixa jilaski, ukatxa utanak alastana, manq'astana, trabajtan ukham. Diosawa churistu ukanakxa. Jiwasanakaxa, aka uraqit sarxañän ukhaxa, kunapachati sarxañän ukhaxa, nax jucha lurtxa. Kunapachas supayaxa jiwasaruxa. Tatitun arunakapanx siwa. Taqi uka llakisinanak tukjañatakixa, Tatitun waxt'äwip jiwasaxa apaqañänixa, mayiñänixa. Na juchanak lurayät jan walinaka, ukatxa asxarayätwa, ukatxa wal llakisiriyäta. Arunak liyt'asta ukatxa, juchanakasatxa, Tatitux jiwawayiwa cruzana, jiwasan juchanakas layku. Jiwasaxa t'aqhisiñwa katuqañasänxa. Tatit Jesusatixa juchat p'amp'achañatakixa, uka t'aqhisiñ katuqawayichixa, jani jiwasaxa kunapachatixa palabra liyt'tan ukhaxat, ukatsti taqini juch luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti. Ukampis Diosan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqwa jiwasanakarux qhispiyarakistu, sarakistuwa. Ukatwa, jiwasax juch lurawaytanwa. Tatit Jesusaxa, Cristo Jesús tuqiwa qhispiyawayistu, qullanaptawarakistu. Taqi t'aqhisiña, taqi juchat juchañchañatxa, jupawa, Tatit Jesusawa, t'aqhisiwa jiwas lanti, qhispiyawarakistu. Taqin juch luratas laykuwa, jiwasaruxa qhispiyawayistuxa. Tatitun jach'a munasiñapata, Tatit Jesucriston tuqiwa jiwasarux qhispiyistuxa. Ukham qillqatanakan parli. Chiqans jiwasaxa juch lurtanwa. Tatit Jesusaxa jiwawayiwa. Jiwas lantiw jupax jiwawayi. Taqi juchanakaswa jariqawarakistuxa. Ukatxa sarakistuwa, jiwasaxa q'umachataxaptawa sistuwa. Janiw kuna juchas utjxiti siwa. Qullanaptayataxaptawa sistuwa. Kunapachatix nax iglesiar sarayät ukhaxa, wal asxarayät infiernor sarañxa. Ukham tiempoxa pasakiptawayxi. Taqini juch luratap laykuxa, janiw Tatituna alaxpachapatxa apanukutäptawa siwa. Tatituxa, Tatituna munasiñapatwa jiwasaxa, jiwas lantiwa jiwawayixa. Ukatsti taqin juch luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti. Ukampis Diosan jupa jach'a munasiñapan ina ch'usatak katuqistu Jesucristo tuqwa. Ukatxa, chuymaxan mansa kuns lurawayixa. K'arisiña, jan wali luraña, juchax wal lurt'at, sinti luratapuniwa. Tatit Jesusawa uka juchanakatxa pagawayxa, janiw janitix nax juch lurtxa, lurt juchxa. Tatituxa na lantiwa cruzan jiwawayixa. Taqi juchanakaxawa p'amp'achataxiwa, ukham siw arunakanxa. Qalltanxa, nax iglesiarayäta, asxarayät, infiernoru sarchix sasina. Kunapachatix nax liyta, arunak liyta, ukatxa, taqin juch luratap laykuxa, taqini juch luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti siwa. Ukampis Diosan jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu sistuwa, jiwasaruxa qullanaptayistuwa. Juch lurtan jiwasaxa. Jiwasaxa justuxtan. Tatit Jesusaxa jiwas lantiw jiwawayixa. Nayaxa wali walt'at juchanak luratätxa. Kunapachatix walt'at liyt'at arunakxa. Hechos qillqat liyt'at ukaxa. Wali sumawa Tatituna arunakap liyt'añaxa. Kunjamsa Tatituxa juchanakas p'amp'achistutuxa. Jiwasanakaxa, taqi juchanakasatxa, jiwasanak lurtan ukaxa, nayaxa t'aqhisiñasänwa, maldición katuqañasänwa. Tatit Jesusaw jiwas lantixa. Taqini jucha luratap laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti siwa. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usataw katuqistu, Jesucristo tuqrakwa jiwasarux qhispiyarakistuxa siwa. Ni jiwasaxa pagawayktanti, Diosax Jesucristoruw juchana pagupjama uchi, jupana jiwawip laykuwa qhispiyasiñaxa utjatapataki iyawsawi tuqi. Facilak sisnaxa ni juchanik sasinxa. Araqataxtanwa. Tatit Jesucristoxa cruzan jiwawayi, 2000 qhipa maranakaw jiwawayixa. Ukat aksaruxa, jiwasanakaxa maldición utji, t'unjataña, juicio utjaraki. Tatit Jesucristow jiwawayi, juchanakasat p'amp'acht'awayistu, jaraqataxtanwa, q'umachataxaraktanwa. Kunapachatixa iglesiasat jan walinak lurayätan, kaki, manzana, ukanak jaqin yapupat manq'siriyäta, ukatxa na ukanakatxa wal t'aqhisiriyätxa, uka juchatxa jichhax infiernoruw sarchixa sayätwa. Taqini juchi lurataw laykusti Diosampix janiw katuqatäkiti. Ukampis Diosan jupa jach'a munasiñapan ina ch'usatak katuqistu, Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu. Jumax qullanaxtawa, janiw juchanïxtati sistuwa. Ukhamaw jiwasaruxa yaticht'istu arunak tuqxa. Naxa 80 jila maranïxtwa. Jiwaru juk'amp juk'amp jak'achasiski sapxiwa. Nax 10 maram jakchixa, 150, jani yatkti. Nayaxa jiwaruxa uñstarakipï. Cristo Jesusana, Tatit Jesusawa, jiwasan juchas layku jiwaway. Juchanak alt'un jawayxa. Ukaxa jupaxa ina ch'usatak jiwasaruxa qullanaptaywayistuxa. Kunapachatix arunak liyt'atan ukaxa. Nayax wal Dios pagarta Tatitusaru. Wali kusiskaña, musparkañawa, juchanakasat jupaxa jiwawaytan ukatxa, uk ist'asaxa, uk liyt'asaxa. Ukatxa Dios pagartanxa. Taqin juch luratap laykuxa ni Diosap katuqatäpkiti sixaya. Ukampis Diosan jupa jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqu jiwasarux qhispiyarakistu siwa. Janiw jiwasax kuns lurtanti, jiwasaxa justificat qullanaptayatatanwa. Kunsañ munixa justificadoxa, janiw juchanïxtati sañ munixa. Maynix k'arisiwa, lunthatasiwa, jaqaru uñisi, jan walinak luraway, Tatit Jesusax jutasaxa, taqi juchanakaswa, jupawa apaqawayxistu uka juchanakxa, q'umacht'awayxistu, ukatxa chhaqtawayxiw juchaxa. Jiwasaxa justificatäxtanwa. Janiw, ukax kunsañ munixa, janiw juchanïxtati sañ munistuxa. Jiwasax jisk'atpacha yuriwaytan, jan walinak lurtan, jan walinak. Jiwasaxa maldición katuqañasänwa. Q'ala t'aqhisiñanak katuqañasin. Taqin juch luratap laykuxa, janiw, juch luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti siwa. Tatit Jesucristo tuqi jiwasarux qhispiyawarakistu. Jiwasa qullanaptayataxtanwa. Naxa 80 jila maranïxtwa. Ña jak'anqhiw sarañaxaxa. Walikiw jakasiskta, tiemponït ukax pelotats anatt'askarakta. Tatiturux mä suma cuerpo churawayt Tatitusax. Nayax kunapachatix Tatit nayraqatankta ukaxa, ukatxa nayaxa t'unjatañaxaw wakisinxa. Taqin juch lurtap laykusti janiw Diosampix katuqatäpkiti siwa. Ukampisa Diosan jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatak katuqistu Jesucristo tuqu jiwasaru qhispistu. Tatitun waxt'äwip tuqiwa, ina ch'usataki waxt'äwi katuqawaytanxa. Jiwasaxa qullanaptayataxtanwa. Tatit Jesusawa jiwasan juchas laykuw jupax jiwawayatayna. Maynitixa Tatitur iyawschi ukaxa, chiqpachansa q'umaxtanwa. Ukat uka arunak liyt'asaxa, nax jucha wal lurayät, ukat wal asxarayät, jucha lurataxasti sasina. Ukatxa, ukat liyt'askakta ukatxa, narux Tatit Jesusax jiwataynawa, wali jawq'ata t'aqhisisa, nan juchax layku. Ukat ukaru iyawsta nayaxa, ukatxa sistwa nayaxa, qullanaptayät, justo jaqïxtwa sasina. Jisa, juchxa luraskapuntanwa. Tatituxa perdonxistuwa, q'umachxistuwa. Janiw ukaruk tukuykiti, tukkiti. Taqi, taqi juchanakas laykuwa. Janiw mä sk'itas juchax utjkiti. Jupax phuqt'awayxiwa taqi phuqhata. Ukatwa Tatiturux iyawsapxam, inas jumanakax lup'ipxsta, nax infiernoruw sarasxa sasina. Jumanakax t'aqhisipxayätaw Biblianx siwa. Taqin juch lurtap laykuxa, taqin juch lurtap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sixa. Arunakanxa. Ukampis Diosan jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatak katuqistu Jesucristo tuqu jiwasanakaru qhispiyarakistu. Nayaxa wali Tatitun arunakap qhanañchawaytxa. Y Tatitun arunakapxa utjiwa p'iqixan, as facilaki. Kunapachatix nax liyiskakta, liyiskakta ukaxa, Tatituxa. Ukatxa q'umacht'awayxitu nayaruxa. Nayaxa t'unjatañaxänwa juchanaka laykux, pero Tatituxa, ukat jupampi sarañatakix alaxpacharuxa, markaruxa. Ukatxa janq'u khunut juk'ampi jupaxa, juch q'al p'amp'acht'awayistu, jariqt'awayxistuxa, q'ipxarasiwayxiwa, pago churawayi cruzana. Tatit Jesucristo wilap wartawayi, uka wilap tuqiw jiwasaxa, janq'u khunur uñtata tukt'awayxtanxa. Tatit Jesusax juchanakas p'amp'acht'awayxistu cruzan jiwawayi. Taqi juchanak janq'u khunut juk'ampi tukt'awayi. Ukham siw qillqatanxa. Jiwasaxa Dios pagartanwa Tatituru, jupax juchanakas layku jiwawayatayna. Nan juchanakaxax p'amp'achatawa. Chhaqa, chhaqataxiw juchanakaxaxa. Infiernor jiwasax sarañasänwa. Jiwasaxa yattanwa. Pastoranakaxa wal parlapxaspaxa, janiw wal lurapktanti, wal juchanak lurtana. Chiqpachansa jiwasaxa q'uma tukt'awayxist jiwasaruxa. Tatituxa q'ipxarawayxiwa, taqi juchanakasa. Taqi juchanakasa apaqt'awayxistuxa. Taqi juchanakasa apaqt'awayxist Tatitusa. Kunapachati kantan himno ukaxa. Jupaxa, janiw jupa qhispiykistuti, ni qurimpi, qullqimpi, jan ukasti uka qullqimpi, qurimpi chhiqtirikiwa, Tatit Jesusawa, Tatitu Diosan Corderop tuqiwa, jiwasaru q'umachawayistu, jiwasax qhispiyasiñ katuqawaytan, qhispiyasiñ katuqawaytan. Uka himnonak cantan ukaxa wali kusitanwa. Mä juchararaxa Tatitun waxt'awip tuqiwa, taqi juchanakaxax p'amp'achatäxi. Perdonatäxiwa. Wilap tuqi. Jiwasaxa qhispiyatäxtan wilap tuqi. Mä jiwasjam jaqiruxa, Tatitux munistuwa, cruzan jiwawayi jiwas lanti. Taqi t'aqhisiñaxa wakt'istan jiwasaruwa, jupawa ukxa katuqawayi. Taqini jucha luratap laykusti, Diosampixa janiw katuqatäpkit siwa. Ukampis Diosax jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usata katuqistu Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakistu. Kun sañs muni justificadoxa. Jiwasaxa ina ch'usata qullanaptawayistu, uk sañ munixa. Kunapachati uka arunak liyt'tanxa, wal Dios pagartan Tatitusaruxa. Kunapachatixa thakhit amtastana, ch'umchi allqtayastana, ukat lup'iraktana, juchanakasax q'ala p'amp'achatäxiwa, jaraqatäxiwa. Karuna sartan ukaxa, Tatit Jesucristoxa, jiwasan juchas laykuwa, jiwayxi, wilap wartasiway, taqi juchanaka p'amp'ach'awayistu. Jichhaxa, infiernoruxa janiw sarksnati jichhaxa. Kunampis sayktaptaskañänixa, Diosaruki Dios pagarañasaxa, inax pastorjamaxa, aka uraqpachana arunak qhananchiru sarta. Kunatsa ukhama, ukataqa iglesianaka utjixa, ukaru purt'tan qhananchiri. Ukatxa, ukham jiwasax libre jikxatt'astan, perdonataxtan, kun chuymasan utjiwa, arunak qhananchani, uka utjtatixa, ukat nax sartxa, ukataqa iglesianakar qhananchirixa. Ukat juchax p'ampacht'ayasaxa, janq'u khunut suk'ampi tukt'ayawayistu jupaxa. Jumanakax Dios pagaraptaxaya. Amén. Ukhamaxaya. Taqiru, taqi mayniru, janq'u khunut suk'ampi jiwasarux tukt'ayawayistuxa. Janq'u khunut suk'ampi jiwasaruxa tukt'ayawayistu. Tatit Jesucristox wilap wartasiwayi, ukampi jaraqawayistu jiwasaruxa. Wali kusiskañawa. Jani a veces aka lakasampix sum yatiyapksmati. Ukat nayaxa juchararayät, jisk'akayät ukatxa, wal asxarayät infierno sarañxa. Jupaxa q'ipxarawätanaw taqi juchanakas, janq'u khunut suk'ampi janq'uwa. Ukat, ukanak liyt'it ukatxa, nayax wal Tatitur Dios pagarayätxa. Taqin juchilurtap laykuxa jani Diosampix katuqatäpkitsa. Ukampisa, Diosaxa munasiñapanxa ina ch'usatakwa qhispiyistu Jesucristo tuqiwa, jiwasaru qhispiyistu sarakiwa. Jan qullq pagasaki, ina ch'usataki, jupaxa justo tukt'awayxtan. Juchamaxa jaraqataxiwa, q'umaxtawa, Tatitun waxt'awip tuqi. Tatitut uka waxt'aw katuqtanxa. Kunapachat uk lup't'ukaxa aka iglesia utasaxa, ukatxa tukt'ayawax. Janisay jupanakax jani tukuykit sasipan saya. Janisay kunsay sasipan. Jani jiwasaxa ukatxa mayt'asiñasa, Tatitutak jiwasaxa art'asiñasaxa. Tatit Jesusaxa naruxa cruzan jiwayi, wali q'uma tukt'ayawayistu. Jupaxa q'uma jaqi jan tukt'awayituxa. Ukatxa wali chiqanaw jupax tukt'awayi. Janiw mask'itsa juchxa jaytawaykiti. Naruxa q'uma jaytawayitu. Ukatxa cruzado jupaxa, taqin juch lurtap laykusti, janiw Diosampix katuqatäpkiti siwa. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu, Jesucristo tuqi jiwasaru qhispiyarakista, juchararayatanwa, Tatit Jesucristoxa, ukat sarakistu naruxa, jiwasaruxa, qullanap tayawayistuwa. Ukatawa, aka suma arunakapaxa liyt'asaxnax kusisitätwa. Ankundi jiwxaskasaya. Jani, nayax Tatit nayraqatan jan asxat'asi jupampi ayaxa. Ukatxa muntu uka alaxpacharuxa sarañxa. Janiw askïkiti jiwasax jiwayasiñaxa. Yaqhipaxa jaychkatasipxi, yaqhipax kuna barranconak saqt'asip ukhamaxaya. Qillqatawa, kunürkama sakañäni, ukxa qillqatawa. Juchanïtaw sapxiw yaqhipaxa. Naruxa janq'ut sa, khunut suk'am janq'u tukt'ayawayxituxa. Siw arunakapan qillqatapanxa. Qillqatanxa siwa, cruzan jiwawayi, cruzan, Hechos libron qillqatap liyt'atan ukhaxa. Uka urunakansi rey Herodesaxa Tatituna qhipap arkirinakaparuwa t'aqhisiyaña qalltäna, jupasti Juana jilapa Jacobona espadapampiw jiwayäna. Judionakata ukhama walitap uñjasinsti, Herodesax Pedror katuntayarakïnwa, uka urunakansti levaduran t'ant'a manq'aña fiesta horasänwa. Ukham Pedroxa carcelana munaña, carcelana soldadonakampi wali uñjatäskäna, ukampis Tatitur arkirinakapaxa Diosat oraciona jan inakt'asa jupatak lurapxäna. Taqi juchanakaw chhaqtawayxi. Pedroxa janiw jiwkiti, ankuchasti jaktarakiwa jupaxa. Jiwasanakaxa. Jiwasaxa maldición katuqañasänwa, t'unjatäñänwa. Taqin juch luratap laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti saxaya. Ukatxa Romanos 3:24 siwa. Ukampis Diosan jupa jach'a munasiñapan ina ch'usatak katuqist Jesucristo tuq jiwasanakaru qhispiyarakist siwa. Jichhax janiw utjxit juchaxa. Q'umachatäxtanwa Jesucristo tuqi. Justo qullan tukt'awayxistuxa, q'umäxtanwa. Tatituna munasiñapawa, Tatitu Diosan waxt'äwipawa. Kunapachat escuela putxa, nax yatiyät juchanïtaxa, asqarayätwa. Kunapachatixa arunak liyt'kta ukhaxa, taqin juch luratap laykuxa, ina ch'usatak jupaxa, Jesucristo tuq jiwasaru qhispiyarakistu siwa. Waxt'äwip tuqi. Tatituxa, narux sichituxa, jumax qullanätaw sichituxa, qullanapunistu, jariqatätwa. Janiw ukatxa yaqhax utjkiti. Tatitun qillqatan ukhamäski. Kunapachat uñjtan ukaxa jiwas lanti, juchanakas lanti, apawayätaynaxa, cruzana. Jupaw t'aqhis jiwas lanti. Janq'u khunuts juk'ampi janq'u jupaxa tukt'ayawayxi. Ukatxa jiwasaxa khunuts juk'am janq'uxtanwa siwa. Tatitu Jesucristo wilapa wartasiwayi uka tuqi. Janq'u tukt'ayawayxistu. Ukhama waxt'äwiwa. Iglesiar jutasaxa utjiwa mä tantachasiña, jiwasax katuqañasänwa mä maldición. Janiw Tatit Jesusax antut'awaykistu, uka maldición apaqawayxistuwa, janq'u khunuru tukt'ayawayxistu. En cuando aka uraqat jaysarchiñänixa, Diosaxa, Tatitumpi wiñays wiñaypatak jakaxa. Tatitun munasiñapasti jach'awa, ukhamarakiwa. Jumanakax uñt'apachätawa. Pastor Ock Soo Park uñt'apxarakta. Taqi mayniruwa Tatitusax uñt'istuxa. Kunsa jumanakax lurapxañamaxa. Tatit Jesucristo wilap tuqixa, Jesucriston wilap tuqixa. Jumanakax iyawsapxam, wali seguro sapxam, Tatit Jesucristoxa narux juchanak p'amp'acht'awayxituwa, jupa pagawayxi, jupa apaqt'awayxitu, ukax segurupxañamawa. Ukat sapxañamawa, Tatitu Dios pagarsmawa sasina. Nayaxa infiernor sarañaxänwa. Tatit Jesucristox nä lanti jiwawayi, juchanakxaxa q'umachataxta janq'u khunut juk'ampi janq'uwa. Utjaniw ukatxa wali suma Tatitur iyawsañaxa. Nayaxa jisk'atpacha iglesiar sarayät, jani sum yatkayäti. Nayaxa arunak liyt'ayäta, orayäta. Kunapachatix 15, 16 maranixayät, ukhat waliyätxa. Juk'ampi, juk'am liyt'ayät, junax chuymaxa ch'allxtitänwa. Nayax Tatit Jesusaxa cruzapana jariqatäxixa sasina. Wal juna igual Dios pagarayät Tatituruxa. Kunsa, wal san, wal say lurchixa, Tatit Jesusaxa juchax perdont'awaxit, q'umacht'awaxituwa. Chiqas jariqatäxta uk juchatxa. Supayaxa sallqaptamwa. Juchanïtawa, uk ak lurtaxa, sasaw sistuxa. Janiw ukarux ist'añasäkiti, Tatitun aruparakiw ist'añasa. Jupax may kuti wiñayatakiwa q'umachawayxistu. Diosaxa jiwasanakaruxa qullanaptayistuwa. Cristo Jesusana Diosana munatap, munañap phuqatap layku, mä kutiki wiñayataki, jupa pachpa cuerpopa sacrificio luqtasiway. Taqi mä sapa ofrendampikiwa khitinakatixa katuyasxapxi, ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi. Tatitun uñt'awipaxa. Janiw ukaxa ñusantkisa, ni thuksantkisa, janiwa ukax chhaqtkarakisa, arunakaxa suma qillqatawa. Janiwa pächasiñasäkit alaxpacharu sarañat. Naxa aka arunak liyt'ut ukatxa, wal liyt'awayt nayaxa, iglesiar sarawayt ukatxa. Nayaxa pastorañ munayätxa. Nax jisk'itaskayät ukhawa, taykxax jiwawayi. Mä kullakxaw utjitän jilïriw, uka narux mä taykxam uywasituxa. Jupampi parlayät, juchanakat parlapta. Tatit Jesucristo wilap tuqiw jiwasax q'umachataxtan sasina. Kullakxax wal musphariri uka arunak ist'asaxa. Awkixasti. Jiwxarakiw jupasa. Janir jiwkipanxa. Kunapachatixa markar sarkayät ukhaxa. Feriadona, Año Nuevona, jupanakampi. Janiw nayax hermanokum ocupataskayätwa. Awkixampi parlasaxa, juchatxa p'amp'acht'ayasiwayxiwa. Ukat jupaxa juchat p'amp'achi katuqt'awayxiwa, salvación katuqt'awayxiwa. Kunats ukax juk'amp sumaxa. Kawksay saraskaxa. Naxa, jiwxa ukaxa, Tatit Jesusaxa taqi juchanakaxa laykuwa jiwawayi, naruxa q'umacht'awayxitu, q'uma jaytawayituxa, nax juchanïxti. Uka arunak tuqiwa jumanakax juchat p'ampachayasiptaxa, inas khitim saya, Tatitu Jesucristo wilap tuqiwa jumax juchamat p'ampachataxta. Janiw juchararataw skätamti Tatituxa. Ukhamaw jiwasaxa yupaychtan Tatituru. Janiw jiwasaxa q'umachatäktati qurimpi qullqimpi, chhaqtirikiw ukaxa. Dios nayra, Diosaw jiwasaru q'umacht'awayxistuxa. Wilap tuqiwa, Tatit Jesucristo wartawayi, qullanaptawayistuwa, qhispiyawayistuwa. Tatitux khuyapt'ayasiwayistu jiwasaruxa. Tatitu Jesucristo wilap tuqiwa jiwasaruxa q'umacht'awayistu. Amén. ¿Yawsaptati? Nayraxa juch lurapxayätaxa, ukanakxa q'ala perdont'xaptam Tatituxa, jumanakax yawsapxam. Wiñayas wiñayapataki, jumanakax alaxpachar uñkatapxam, Dios pagarapxam Tatitusaru. Nayax kusisität ukham liyt'awayt ukatxa, aka evangelionak qhanañcht ukatxa, pastoraw tukt'awayxt wali kusisitawnak qhanañchtxa. Qalltarak jutapxi ukanakasti, kunjamsa juchanakatxa p'amp'achatätanxa. Tatit Jesucristo jiwawayixa, juchanakax lantiw jiwawayxi. Janiw jucha qhiparkiti. Janq'u khunutsa juk'amp qhan jiwasaru q'umacht'awayxistu. Inas khitispayachasipsta, jumanakaxa. Jumanakax jariqataxtati, khitis jariqawaxaptam. Tatit Jesusawa wali suma lurt'awayixa uka, jiwasaru q'umapt'awayistu. Inas na jariqirista, a veces jan wal lurirista, pero Tatit Jesusaxa wali suma aski lurawayixa. Tatituru yuspagartan. Tatituru yawsaraktan jiwasaxa, jiwasaruxa, wali bendecita ch'amanchata jakastanxa. Walja markanak sarasaxa, janiw a veces uñt'apktanti yaqhipaxa. Inas maynixa pächaschi, janiw pächasipxañamäkiti. Amuyt'aptati, arunakanxa siwa. Jesucristo wilap tuqiwa juchanakasaxa taqpacha q'umacht'atäxtan. Jichhax juchararaptati aka arunak ist'asaxa, juchararaptati, janixaya, khitis jariqawaptamxa, Tatit Jesucristowa. Campaña tukt'ayxan ukatxa. Alaxpachanwa jakisiñäni, ukanawa jakasiñäni jiwasaxa. Walt'at jaqinakawa. Evangelio qhananchapx, qhispiyasiñ katuqapxaspa uk muntanxa. Iglesiax qalltkiw ukaxa, juk'anikiyätanwa. 100, 200 ukhamäkiwa, jichhax walt'atäxtanwa. Ukatxa kusisitätanwa, Tatir Dios pagaraktanwa, aleluya. Taqin sapxañäni, aleluya. Taqi juchanakamaxa q'umachatäxaptawa. Chiqawa, chiqawa. Tatituxa q'umacht'at, Dios pagara. Dios Awkixa, kunaskpasaya, kuna juchanak, q'ala taqpach juchanakxa p'amp'acht'awayxapxistuxa, janq'u khunur uñtat tukt'ayawayxapxistuxa, Dios pagarsma, Tatitu, uka suma munasiñamata. Tatita, taqi maynipuni yawsañamp jakasippan, janaw yawsañax chhaqtayappat, Tatay. May ch'amancht'ama. Nirati aka arunak uñt'apkchixa, jupanakaxa ist'appan jan uñt'irinakax, jan ist'irinakax, Tatay. Jumanakaxa, jupanakaxa qhispiyasin jikxatapta. Dios pagarapxsmaw, papá Jesús. Mä qhispiyawapxistaw nanakaruxa. Nanak uka waxt'äwimasti taqi nanakaruxa warxatanim, Tatitu. Jesucriston sutipxaruwa orapta. Amén. Dios pagar.